Kas mazzi lazīnuns būtwei pennīngikan? Per kas stabei? Stawīdan dājan tū assei dāwusi na stabban. Per dēiwans. Tīt? Oi, auču. Nu, auču, adder dēiwans teinū ast ni mans, ni paggi tū assei dāwusi dājan. Tīt? Tū waidinnusi, kāi tū pamēna ezze dēiwans. Dāntī pennīngikan. Be pennīngi si wis puščawīdi na snaīgan. Be na lat, be ta be na dāst. Jā, tas wis bōwuns. Tas wis bōwuns, nu. A mazīngi panzdau dēiwai wīrst īmusis šans pennīngikas, jā? Beggi kwāi īmtun twājan dājan. Beggi tenēimas padīnga, kāi assei dāwusi tenēimas pennīngikan. Be stabban dīgi assei lazīnusi stwi, stwen līkutan stabban. Stas dīgi twajā dājā. Ni prawerru. Īr kausīntun tīt per spārtai. Milītun. Milītun, tū mazzi milītun stabban. O, tīt. Milāi ast tīt lazītwei na stabban? Tū mazzi dabber, ik tū kwāi milītun stabban. Galwika? A kāigi stan pazīna? Stwen tū waīda, kāi stwi ast galwa. Ai, stwen tū stan waīda. Palīgu galwai? Stas stabbas galwa? Stwi kwēi ast musan, jā? Tēt musan aūga. A kas ast musan? Nu, wot, ka tū lāiku sen swāise rānkan, sta ast musan. Stan zaljan. Jā. Šai aūgmenikai. Stwi. Izprettusi? Tēt waīda, kas musan? Anga sis ni bēi widāwusi stawīdan? Anga widāi ainuntkwēi. En meddju buwāi deznimai. Widāi tū kaddan stawīdan musan ainuntkwēi? Kwēi? En meddju. En meddju? Meddju. Tēt mes dīgi widāimai en meddju. Ast widāi, dīgi ast musan. Stas zwīrikas. Ka? Zwīrikas buttas. Stwi zwīrikai turri stwen buttan? Ka turri stawīdan stāgan? A kwēi ni turri enēisenin en stan buttan? Aha, a kawīds zwīrs stwen buwinna, kāigi tū mīri? Kāigi tū mīri? Lapi. Lapi? A sta ni ast per mazzan per lapin? A mazzi būtwei tlākis stwen. Klakis? Debīks klakis? Ni. Ni. Per mazzan. Wapsduks. A kas dabber? Lapi. Līkuta lapi. Lapika. Jā. Nu. Lapika. A mazīngi pelē? Tīt, pelē. Pelika, jā? Nu, kas dabber mazzi būtwei? As subs teinū ni waīda. Nu. Ast teinū stabban, kaddan bēi tūlin kraujas. A, nu wot, jā, as kwaitīwuns prasītun ezze stan emnin. Jā. Tēt wot Nērtiks, nu, mans ēiskinuns, kāi stan mēstan, kwēi mes teinū asmai. Pōliskai sta Stare Juchy. Stare Juchy. Be sta zentli wūras kraujas. Aha, sta. Jā, jucha sta pōliskai krauja. Juchy sta tūlin. Tūlin, jā, tūla girbausna. A, tūla girbausna zentli, aha, zentli wūras kraujas. Jā. Wūras kraujas, aha. Be kāigi zmānentjai bilāi, kāi mazzi būtwei sta ast seītan sen stan, as ni waīda, Swentan Garban, nu, kwēi mes teinū asmai. Jā. Na kawīdan ast stas stabs? A, nika ni bēi kirdītan ezze stan, kāi, nu, wot, stas emmens, as mīri, ka stas ēisku, kāi sta ēist ezze uparamas. Ezze uparamas, jā. Jā. A niainunts ni waīda, kāigi pirzdau kariāusnan kawīdan emnin turēi? O, stas mazīngis bandātun, adder. Stwen miksiskai, ka ni gabbai. Miksiskai, adder as mīri, kāi sta bēi stan subban, beggi sta ast tulkausnā iz miksiskan, as tīt mīri. Tēt turri būtun. Zentli. Pomnik przyrody, głaz. Wāra kraujā, wāras kraujas. Interesantan. A kas sta zentli, mūti, ēiskinais? Ingika, stwi ast peisātun, kāi sta ast dabbas pamīntlin. Kāi sta ast tīt sargātun, kāi ni prawerru sen stan nika wārgan segītun. Sta ast debīks stabs, be stwi ast peisātun, kāi sta ast wūrs altars stēisan jātwingan. As mūši, kāi as stawīds debīks, kāigi. Aha, nu, mazzi tulkautun wīrdan prei wīrdan, zentli. Jā. Pamīntlan, jā, dabbas pamīntlan. Dabbas pamīntlin. Dabbas pamīntlan, a głaz, stas stabs? Stas stabs, debīks stabs. A narzutowy sta zentli, kāi sta bēi stwi preipīstan pra ladēinan, ni? Iz Skandināwijan. A, jā, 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 jā. Be stas wūrs altars? Wūrs uperausnas altars stēisan jātwingan. Zentli, aha. Stas krupeili, Inga. Wāra na pereīnan. A, nu jā, fernai, jātawis. A, iz turēitan widāi? Ni, stas krupeili, Inga. Krupeili. A, krupeili. Inga. Aha, stēisan jātawin. Stēisan jātawan. A, jātawjan, aha. Tēt zentli stwi stas prēipalis, kaddan Lukaševičs perjāwuns stwi be... Jā, jā, segīwuns rītun. Be ainuntkawīds zmūi, kawīds kūmpinuns tenēimans spārtai. A kāigi tēn prastai stwi pat nika ni widātun, kāigi mazīngi widātun, kāi kitāi zmōnentei pergūbusis. Jā, mazīngi tāns bēi stwi prēipalīngi, adder tāns kūmpinuns tenēimans. Ka nika bilīwuns, ka jūs stwi segēitei, stwi ast pōliska zemē, ka nika stawīdan. A Lukaševičs stawīdan bilīwuns tenesmu: Ik as pirzdau 70 mettans bilīlai tebbei stwi, kāi en 10 mettans ni wīrst stwi būwuns jāu ni aīns miksis, tū dīgi ni druwīlai. Stawīda wānga, šis zmūi kāigi jūtuns, ezze ka ēit, be jāu panzdau, ni panzdau, ni kūmpinuns, jā, etgūbuns, ni waīnuns, ka etrātwei nō stan. Aha. Be Lukaševičs bilīwuns mennei, kāi bilīntei stan, tāi jūtuns si, kāigi šai wirdai ikāigi ēit tēr pro tennan. Ni iz tennan, adder pro tennan. Aha, tēt. Ikāigi iz šan deīktan. Nu jā, spārts labban. Stwi mazzi būt ši deīktan, kwēi ši kraujā, lōzi. Aha. Beggi deznai wīrsawisku bēi tīt speciālai pagatawintan, kāi kraujā izēilai tīt, kāigi prawerru, ni? Sta mazīngi stwi ni ast stabai widātun, adder ast dīgi stawīdai stabai, kwēi en sirdu ast segītun stawīds, ni paskis, ni, adder stawīdan... Dubbi. Stawīda dubbi. Jā. Tū mēri, iz stan dubbin kraujā turīlai tektwei? Jā, beggi ast dubbi, be iz dubbin tū turri stawīdan līkutan kanālin ikāigi segītan. Stwen kanālan mes ni widāimai anga. Ni, ni, sta ni ast tīt. Ka tū ni mazzi imtun? Krupeili stwi buwinna. Tenā stwi buwinna, en buttu ni būlai tennei stwi labbai. Nu, kasse paggan? Tenā kwāi buwintun en meddju, īstun sebbei musans, turītun wilgan, a en buttu ast sausai, ni ast musas, ni ast kwēi kliptintun si. O, as widāi. Krupeilin? Stas krupeili, ni waīda. Ni, sta ni krupeili, stas gałęzie. Stas ka? Wipis? Oi. Kas sta bēi? Spendis. A, spendis. Spendikan? Stan ni ast spendis. Ai, Inga, adder ni enēis mazīngi. Stas wūds. Stas padīngi stabs. Jā. Debīkan, ni? Debīks stabs, jā. Tik tēt rāns, jā. Ui! Mazīmai dabber izbandātun stwi garbas wīrsalin. Ēimai en wīrsalin, jā? Jā. Teinū. Spārtai tāwu. Ast staddan āntran sērijan.